وفرة الإنتاج، فهذه الصناعة. ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵜⴳⴳⵓⵜ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⴰⴷ ⵏ ⵉⴷⵇⵇⵉ, ⴷⴰ ⵜⵣⵔⵉ ⵖ ⵉⵣⵎⴰⵣ ⵏⵏⴰ ⵉⵛⵇⵇⴰⵏ, ⵜⴳⴰ ⵜⴷⵔⵙⵉ ⵏ ⵓⵣⵣⵏⵣ, ⵜⴷⵔⵙⵉ ⵏ ⵉⵎⴰⵍⵍⴰⵢⵏ, ⵙ ⵙⵙⴱⴰⴱ ⵏ ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵜ ⵜⴰⴷⴰⵎⵙⴰⵏⵜ ⵜⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵜ, ⵖⵎⴽⵍⵍⵉ ⵉⵖⵍⵉ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔ ⵉⴷⵇⵇⵉ. ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵖⵉⴽⴰⵏⵏ ⵙⵓⵍ ⵛⴱⴱⵔⵏ ⵉⵃⵔⴰⵢⴼⵉⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⴼⴰⵍⴽⵉⵏ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵡⵉⵏ ⵜⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵏ ⵖ ⵓⴳⵏⵙ ⵓⵍⴰ ⵖ ⴱⵕⵕⴰ. المغربية والأجنبية. ܐܘܐ ܝܢ ܟ ܝܙܡ ܝܐ ܓܠܝܙ، ܐܘܐ، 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 ܐܘܐ ܕ ܚܙܐ ܐܘܐ ܕ ܣܝܕ ܪܒܝ. ܐܘܐ ܝܢ ܟ ܝܙܡ ܝܐ ܓܠܝܙ، ܐܘܐ ܢ ܐܘܐ ܕ ܚܙܐ ܐܘܐ ܕ ܣܝܕ ܪܒܝ. ܐܘܐ ܝܢ ܟ ܘܕ ܡܪܕܝܢ ܩܕ ܘܐܝܡܢ ܘܐܝ ܣܓܘܕ ܐܘܐ ܫܪܒܝ ܠܚܪܡ. ܐܘܐ ܝܢ ܟ ܘܕ ܡܪܕܝܢ ܩܕ ܘܐܝܡܢ ܘܐܝ ܣܓܘܕ ܐܘܐ ܟ ܪܒܝ ܠܚܪܡ. ܪܚ ܬܘܪ ܬܘܒܝܚ ܬܕܪ ܕܘܪ ܒܪ، ܪܚ ܬܘܪ ܬܘܒܝܚ ܬܕ ܢ ܡܪܚ ܬܘܪܝ، ܪܚ ܬܘܪ ܬܘܒܝܚ ܬܕܪ ܕܘܪ ܒܪ، ܪܚ ܬܘܪ ܬܘܒܝܚ ܬܕ ܢ ܡܪܚ ܬܘܪܝ، ܬܕ ܢ ܡܪܚ ܬܘܪܝ، ܬܕ ܢ ܡܪܚ ܬܘܪܝ، ܬܕ ܢ ܡܪܚ ܬܘܪܝ، ܬܕ ܢ ܡܪܚ ܬܘܪܝ. ܐܘܐ ܝܢ ܟ ܣܝܪ ܟܪܒܘܢ ܒܝ، ܘܐܝ، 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 ܘܐܝ ܠܗ ܒܘ ܬܪܝܣܝܢ ܬܝ. ܐܕܝ ܝܢ ܟ ܣܝܪ ܟܪܒܘܢ ܒܝ، ܘܐܝ ܡܢܘ، ܘܐܝ ܠܗ ܒܘ ܬܪܝܣܝܢ ܬܝ. ܐܕܝ ܘܫܕܝ ܚܢܝ ܚܢܝ، ܘܐܝ ܡܢܘ، ܘܐܝ ܠܝܓܝ ܟܫܡܣܝ ܓܪܡܢ. ܘܐܝ ܘܫܕܝ ܚܢܝ ܚܢܝ، ܘܐܝ ܘܫܕܝ ܚܢܝ ܚܢܝ. ܐܝ ܠܝܓܝ ܟܫܡܣܝ ܓܪܡܢ. ܪܚ ܬܘܪ ܬܘܒܝܚ ܬܕܪ ܕܘܪ ܒܪ، ܪܚ ܬܘܪ ܬܘܒܝܚ ܬܕ ܢ ܡܪܚ ܬܘܪܝ، ܪܚ ܬܘܪ ܬܘܒܝܚ ܬܕܪ ܕܘܪ ܒܪ، ܪܚ ܬܘܪ ܬܘܒܝܚ ⴰⴷ ⵜⵄⵍⵓⵎ ⵉⵊⵊ ⵓⴷⵎ ⵓⵊⴷⵉⴷ ⵏ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ, ⵙⴳ ⵍⵎⵓⵙⵉⵇⴰ ⵖⵔ ⵙ ⵉⵖⵎⴰⵏ. ⵉⵖⵎⴰⵏ, ⵜⵙⵙⵏⵎ, ⵉⵊⵊ ⵍⵄⴰⵍⴰⵎ ⴰⵅⵕ, ⵉⵊⵊ ⵍⵄⴰⵍⴰⵎ ⴹⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵎ ⵛⴰ ⵏ ⵍⴱⵃⵕ ⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⴰⵡⴷ ⵏⵜⵜⴰ. ⴰⴷ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵎ ⵜⵉⵍⵡⴰⵃⵉⵏ, ⵜⵄⵍⵓⵎ ⴰⴽⵉⴷⵉ ⴳ ⵍⵎⴰⵃⴰⵍ, ⵜⵄⵍⵓⵎ ⵎⴰⵏⵉ ⴷⴰ ⵅⴷⴷⵎⵅ. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ. ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⴰⴷⴷⴰⵢ ⵏⵉⵏⵉ ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ, ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⴹ, ⵓⵔ ⵜⵏⵜ ⵉⴱⴹⵉ ⵖⴰⵙ ⴰⵙⵉⴼ ⵏ ⴰⴱⵓ ⵔⵇⵔⴰⵇ. ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ ⵍⴰ ⵏⵟⵟⵓⵏ ⵣⵉ ⵜⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ ⵖⵔ ⵕⵕⴱⴰⴹ ⵅⴼ ⵓⴷⵎ ⵏ ⵉⵖⵔⵔⵓⴱⴰ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏ ⵏⵖⴷ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵍⴼⵍⴰⵢⴽ. ⵉⵖⵔⵔⵓⴱⴰ ⴷⴷⵅ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵢⵓⵏ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵉⵅⵓⵍⴼⵏ, ⵢⵓⵏ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵉ ⵜⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ. ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵙⵉⵏ ⵓⴳⴰⵔ, ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⴰⴷ ⵏⴰⵏⵏⴰⵢ ⵎⴰ ⴰⵅ ⴷ ⵉⵡⵉⵏ ⴰⵢⵜⵎⴰⵜⵏⵅ ⵅⴼ ⵉⵖⵔⵔⵓⴱⴰ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⵏⴹⵓⵏⵉⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵣⵉ ⵜⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ ⴰⵍ ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⴹ, ⵉⴷⴷⵅ ⵖⵓⵔⵙ ⴰⵎⵣⵔⵓⵢ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔ. ⴹⴼⵓⵕⴰⵜ ⴰⵅ, ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⴰⴷ ⵏⴰⵏⵏⴰⵢ ⵎⴰ ⴰⵅ ⴷ ⵉⵡⵉⵏ ⴳ ⵍⴱⴰⵕⵏⴰⵎⴰⵊ. ⴰⵣⴷⵓⵢ ⴰⵎⵇⵔⴰⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵕⵕⴱⴰⴹ ⴷ ⵙⵍⴰ ⵉⵖⵣⵣⵉⴼ ⴽⵉⵢⴰⵏ. ⵉⵖⵣⵣⵉⴼ ⵜⴰⵖⵣⵉ ⵏ ⵡⴰⵙⵉⴼ ⵏ ⴰⴱⵓ ⵔⵇⵔⴰⵇ, ⵉⴷⴷⵅ ⵉⵖⵔⵔⵓⴱⴰ ⴰⴳⴳⴰⵏ ⵜⵉⵎⵉⵟⵟ ⵏ ⵓⵣⴷⵓⵢ ⴰⴷⴷⵅ ⵉⵏⴳⵔ ⵕⵕⴱⴰⴹ ⴷ ⵙⵍⴰ. ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⵍⵎⵛⵕⵓⵄ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⴰⴱⵓ ⵔⵇⵔⴰⵇ, ⵙⵓⵍ ⵉⵖⵔⵔⵓⴱⴰ ⵍⴰ ⵜⵏ ⵜⵜⴰⴼⴰ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵢⵓⵡⵜ ⵜⵉⵣⵉ ⵜⴰⵎⵇⵔⴰⵏⵜ ⵉ ⵜⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ. ⴰⵔ ⵜⵜⴰⴼⴰⵏ ⵉⵄⵛⵛⴰⵇⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⵉⴼ ⴷ ⵉⵄⵛⵛⴰⵇⵏ ⵏ ⵉⵖⵔⵔⵓⴱⴰ ⵜⴰⵢⵔⵉ ⵜⴰⵎⵇⵔⴰⵏⵜ, ⵉⴷⴷⵅ ⴷⴰ ⵜⵜⴰⴼⴰⵏ ⴰⵙⵓⵏⴼⵓ ⴷⴷⵅ ⴰⴼⵍⵍⴰ ⵏ ⵜⴰⴷⴰⵡⵜ ⵏ ⵉⵖⵔⵔⵓⴱⴰ ⵟⵟⵕⴼ ⵏ ⵡⴰⵙⵉⴼ ⴱⵓⵔⵇⵔⴰⵇ. في القديم كان تيقطعوا الناس، كيقطعوا الأمتعة ديالهم. ⵖ ⵎⴰ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵉⵖⵔⵔⵓⴱⴰ ⴰⴷ ⴷⴰ ⵙⵉⵔⵙⵏ ⵜⵜⴰⵙⵉⵏ ⵙⵙⵍⵉⵄⵜ ⴷ ⵍⴱⵀⴰⵢⵎ ⵣⵓⵏⴷ ⵉⵣⴰⵎⴰⵔⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⵢⵓⵙⵖⴰⵏ ⴰⵔ ⵏⵣⵣⴰⵏ ⵅ ⵜⵖⵔⵎⵉⵏ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⴷ ⵙⵍⴰ. ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵉⴱⴰⴷⴷⵍ ⵓⵣⵎⵣ, ⵢⴰⴹⵓ ⴷ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⵅⴷⴰⵎ ⴷⴰⵔ ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵏ ⵜⴰⵡⵊⵉⵡⵉⵏ ⵉ ⵏⵏⵣⴰⵀⴰ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵜⴰⴼⵙⵓⵜ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴰ ⵙⵉⵔⵙ ⵜⵜⵎⵓⵔⵔⵉⵏ ⵅ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵄⴽⵔⴰⵛ. ⴰⵎⵎⴰ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⴰⴷⵖⴰⵔ ⴰⴷ ⵢⵓⴹⴰ ⴷ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉ, ⵍⵍⵉⵖ ⴳⵉⵙ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⴽⴰⵔ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⴰⴱⵉ ⵔⵇⵔⴰⵇ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵙⵉⵔⵙ ⵜⵜⴰⵛⴽⴰⵏ. ⴳⴰⵏ ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵏ ⵡⵓⴷⵎⴰⵡⵏ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⵙⴰⵏ ⵖ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ, ⴳⴰⵏ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵓⵍⴰ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ. ⵔⴰⴷ ⵉⴱⴰⵢⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵖ ⴳⵉⵙ ⵜⴽⵎⵎⵍ ⵜⵡⵓⵔⵉ. ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⴰⴷⴷⴰⵢ ⵏⵉⵏⵉ ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ, ⵍⴰ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⵍⵎ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ, ⵉⴷⴷⵅ ⵙⵍⴰ ⵜⵜⵢⵉⵙⵙⵏ ⵙ ⵢⵓⵡⵜ ⵍⴽⵓⵍⵍⵉⵢⴰ ⵜⴰⵎⵇⵔⴰⵏⵜ ⵉⵜⵜⵢⵉⵙⵙⵏ ⵊⴰⵊ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵓⵍⴰ ⴱⵕⵕⴰ ⵏⵙ. ⵍⴽⵓⵍⵍⵉⵢⴰ ⵢⴰ, كلية العلوم القانونية الاقتصادية الاجتماعية. كلية العلوم القانونية الاقتصادية الاجتماعية ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ ⵜⴱⴷⴰ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1999. ⵍⴰ ⵜⴰⴽⴽⴰ ⵛⵛⴰⵡⴰⵀⵉⴷ ⵎⵉ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ الإجازة ⵉ ⴽⵕⴰⴹ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ, الإجازة المهنية ⴳ ⵢⵓⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, الماستر ⵉ ⵙⵉⵏ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ, الماستر المتخصص ⴷ الدكتوراه. ⵍⵊⴰⵎⵉⵄⴰ ⵏ ⵙⵍⴰ ⵏⵖⴷ ⵍⴽⵓⵍⵍⵉⵢⴰ ⵎⵉ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ العلوم القانونية الاقتصادية الاجتماعية ⵜⵍⵍⴰ ⴷⴷⴰⵡ ⵢⵉⴼⵔ ⵏ ⵍⵊⴰⵎⵉⵄⴰ ⵏ محمد الخامس السويسي ⵏ ⵕⵕⴱⴰⵟ. ⵍⴽⵓⵍⵍⵉⵢⴰ ⵏ ⵙⵍⴰ ⴷⵉⴳⵙ 8000 ⵓⵏⵍⵎⴰⴷ, 3500 ⵣⵉⴳⵙⵏ ⴹⴼⴰⵕⵏ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵎⵉ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵍⵉⵇⵜⵉⵚⴰⴷ, ⴷ 4500 ⵓⵏⵍⵎⴰⴷ ⴹⴼⴰⵕⵏ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵎⵉ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ. ⵍⴽⵓⵍⵍⵉⵢⴰ ⴷⴷⵅ ⴷⵉⴳⵙ ⵉⵎⵔⵣⴰⵏ ⴳ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵏ ⴷⴷⵓⴽⵜⵓⵕⴰ, ⵙⵏⵢⵓⴷⴷⵓⵏ 10 ⵉⵙⵇⵇⵉⵎⵓⵜⵏ ⵏ ⵜⵔⵙⵉ. الانطلاقة ديالها كانت من طرف سيدنا الله ينصرو حين كان وليا للعهد آنذاك في 98. ⴰⵏⵓⵕⵥⵎ ⵏ ⵜⵙⴷⴰⵡⵉⵜ ⴰⴷ ⵉⴱⴷⴷⴰ ⴼⵍⵍⴰⵙ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵍⵍⵉⵅ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵉⴽⴽⴰ ⵉⴳⴰ ولي العهد ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1998, ⵍⵍⵉⵅ ⵜⴳⴰ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵢⴰⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵙ ⵜⵜⴰⵛⴽⴰⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵖ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵓⵍⴰ ⴱⵕⵕⴰ ⵏⵙ. ⴳⴰⵏ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⵣⵖ ⵍⵢⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵙⵙⴰⵄⵓⴷⵉⵢⴰ ⴷ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. دول إفريقيا. ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⴰⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⴹⴼⵓⵕⵏ ⵜⴰⵖⵓⵔⵉ ⵏⵙⵏ, ⵍⴰⵙⵍⴰⴽ ⵍⵉⵊⴰⵣⴰ ⴷ ⵍⵎⴰⵙⵜⵕ ⴷ ⴷⴷⵓⴽⵜⵓⵕⴰ. ⴽⵓⵍⵍⵉⵢⴰⵜ ⵉⵏ ⵅⵎⵜ ⵏⵏⴰⵊⴰⵃ, ⵅⵎⵜ ⵓⵛⴰ ⵚⵚⴰⴷⴰ. ⵎⴰⵛⵉ ⴰⵙⴰⵜⵉⴷⴰ ⵎⵇⵇⴰⵔ, ⴰⵙⴰⵜⵉⴷⴰ ⵉⵎⵥⵥⵉⵢⵏ ⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵣⴰⵢⴷⵏ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ, ⵏⵉⵀⵏⵉ ⵜⵉⵙⵉⵊⵏ. ⵅⵎⴷⴰⵏⴰ ⵊⵡⴰ ⵙⴰⵅⵓⵍ ⴷⴷⵓⵔⵓⵙ ⵜⵜⵓⴽⴰⵏⵉⵏ. ⵓ ⴳ ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⵜⵏⵉⵏ ⵍⵍⴰⵏⵉⵏ ⴷ ⵍⵎⴰⵙⵜⵕ ⴳⴳⵓⵜⵏⵉⵏ, ⵔⴰⵀ ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵉⵏⴳⵔ ⵍⵉⵇⵜⵉⵚⴰⴷ ⴷ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⴷ ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⴰ, 14 ⵍⵎⴰⵙⵜⵕ ⴰⴳ ⵍⵍⴰⵏ. ⵉⵎⵇⵇⵓⵔ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⴽⴰⵏⵓ ⵄⵍⵉⵀ ⵉⴼⵔⴰⵅ ⴳⴳⵓⵜⵏⵉⵏ ⵜⵜⴷⴷⵓⵏⵉⵏ ⵖⵔ ⴽⵓⵍⵍⵉⵢⴰⵜ ⵉⵏ, ⵍⵃⵇⵇⴰⵛ ⵍⵎⴷⵉⵏⴰ ⴰⵢ ⵜⴳⴰ ⵙⵍⴰ, ⴷ ⵏⵏⴰⵡⴰⵃⵉ ⵍⴰ ⵜⵜⴷⴷⵓⵏ ⴷ ⵜⵜⴳⴳⵏ ⵍⵎⴰⵙⵜⵕ, 14 ⴷⵔⵓⵙ, ⴽⵎ ⴷⴰ ⵏⵇⴰⵔⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵟⵟⴰⵍⴰⴱⴰ, 26000, ⵉⴳ ⵉⵏⴳⵔ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⴷ ⵍⵉⵇⵜⵉⵚⴰⴷ ⴷ ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⴰ. ⵚⵚⴰⵕⴰⵃⴰ, ⴷ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵉⵃⵍⴰⵏ, ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵛⵔⵓⵄ ⵉⵃⵍⴰⵏ, ⵉⵙ ⵏⵜⵜⴰⴼⴰ ⵏⵏⴼⵙ ⵏⵏⵖ ⴷⵉⴽ. ⵏⵜⵔⴰⵄⴰ ⴱⵍⴰⵛ ⵎⴰ ⵜⴷⴷⵓⴷ ⵖⵔ cyber ⵏⵖⴷ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵛ ⵍⵍⵉⵏⵜ ⵍⵉⵎⴽⴰⵏⵉⵢⴰⵜ, ⵜⴷⴷⵓⴷ ⵖⵔ ⴷⵉ, ⴷⵖⵢⴰ ⵜⵙⵜⴰⴼⴰⴷ. ⴷⴰ ⵏⴽⵜⵎ ⵎⵊⵊⴰⵏⵉ, ⵢⵄⵏⵉ فضاء حر, ⴷⵉⴽ ⴷⴰ ⵏⴽⵜⵎ ⵍⵓⵇⵜ ⵏⵏⴰ ⵏⵔⴰ, ⴷⴰ ⵏⵜⵜⴼⴼⵖ ⵍⵓⵇⵜ ⵏⵏⴰ ⵏⵔⴰ, ⴰⵔ ⵍⵓⵇⵜ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⴼⴼⵖ ⵍⵃⵉⵚⵚⴰ. ⵚⵚⴰⵕⴰⵃⴰ, ⴰⵎⴽⴰⵏ ⵉⵃⵍⴰ, ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵉⵃⵍⴰⵏ, ⴷⵉⴳⵙ ⵏⵙⵜⴰⴼⴰⴷ ⴱⵣⵣⴰⴼ. ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⵍⴰ ⴱⴰⵇⵉ ⴳ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵉⵙⵎ ⵏⵙ المركز الوطني محمد السادس للمعاقين. ⴰⴷⵖⴰⵔ ⴰⴷⵅ ⵉⵊⵊⵓⵊⵊⵓⵏ, ⴰⴷⵖⴰⵔ ⴰⴷⵅ ⵉⴽⴰⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⴷⴷⵓⵔ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵉ ⵉⵎⵄⴹⴰⵕ. ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⴰⴷⵖⴰⵔ ⴰⴷⵅ ⵖⵓⵔⵙ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵖⵣⴷⵉⵙⵏ, ⵉⵍⵍⴰ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵜⵜⵔⴱⵉⵢⴰ ⴷ ⵓⵙⴳⵎⵉ, ⵉⵍⵍⴰ ⵉⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵉⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵜⵓⵏⵏⵓⵏⵜ, ⵔⵔⵉⵢⴰⴹⴰ, ⵉⵍⵍⴰ ⴰⴽⴽⵯ ⵉⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵓⵊⵓⵊⵊⵉ ⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵜⵜⵔⵡⵉⴹ. ⵉⵏⵏⴰ ⴰⵙ ⵓⵎⴷⵢⴰⵣ: ⵓⵏⵏⴰ ⵜⵍⴰⵃ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵏⵙ ⴰⴳ ⵉⵙⵜⴰⵀⵍⵍⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵔⵓ, ⵓⵔ ⴷⴰ ⵜⵜ ⵜⵜⴰⴼⴰⵏ ⵉ ⵙⵙⵓⵇ ⵓⵍⴰ ⵜⵍⵍⴰ ⴳ ⵓⵏⵔⴰⵔ. ⵍⵎⵔⴽⵣ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵉ ⵉⵎⵄⴹⴰⵕ, ⴰⵏⵙⴰ ⵢⴰⴷⵅ ⵍⴰ ⴷⵉⴳⵙ ⵏⵜⵜⴰⴼⴰ ⴽⵓⵍ ⴰⵢ ⴷ ⵅⵜⵉⵔⵏ ⵉⵎⵄⴹⴰⵕ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵙⵓⵀⵏⵏ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵙⵏ. ⵍⵎⵓⴰⵙⵙⴰⵙⴰ ⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵅⴰⵎⵉⵙ ⵍ ⵜⵜⴰⴹⴰⵎⵓⵏ ⵜⴱⴷⴷⴰ ⵉ ⵍⵎⵔⴽⵣ ⴰⴷⵅ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵉ ⵉⵎⵄⴹⴰⵕ ⵉ ⵙⵍⴰ, ⵉⵜⵜⵓⵢⴳⴰⵏ ⵙ ⵓⵏⴱⴰⴹ ⵉⵛⴼⴰ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏⵅ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⴰⴷ ⵜ ⵉⵏⵚⵕ ⵕⴱⴱⵉ. ⵀⴰ ⵉⵜⵜⵓⵢⴳⴰ ⵙ ⵓⵎⵛⴰⵡⴰⵕ ⵏ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ, ⵍⴽⵉⵜⴰⴱⴰ ⵏ ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⴷ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ ⴷ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵉⵎⵄⴹⴰⵕ, ⵜⵉⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴳ ⵓⵎⵓⵔ ⴰⴷⵅ. ⵉⵙⵍⵍⵉ ⵏ ⵍⵙⴰⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉⵜⵜⵓⵙⵉⵔⵙ ⵉ ⵓⴽⵜⵓⴱⵔ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2000, ⵙ ⵓⴼⵓⵙ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏⵅ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⴰⴷ ⵜ ⵉⵏⵚⵕ ⵕⴱⴱⵉ. ⵉ ⵎⴰⵕⵚ 2004 ⵜⵄⴰⵢⴷ ⵍⴰ ⵜⵜⵎⵖⵓⵔ ⵜⵉⵣⵉ ⵏ ⵍⵎⵔⴽⵣ ⴰⴷⵅ ⵙ ⵜⵉⵔⵙⴰⵍ ⵉⵚⵃⴰⵏ. ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⵎⵔⴽⵣ. ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⵎⵔⴽⵣ, ⴷⵉⴳⵙⵏⵜ ⴰⵊⵓⵊⵊⵉ ⴷ ⵓⵙⵎⵙⵉ ⴷ ⵉⵙⵔⴰⴳⵏ ⵏ ⵓⵙⵍⵎⴷ ⴷ ⵓⵚⴷⴰⵄ ⴷ ⵔⵔⵉⵢⴰⴹⴰ, ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵓⵙⵏⴼⵍⵓⵍ ⴷ ⵜⵥⵓⵕⵉ. ⵍⵎⵔⴽⵣ ⴷⵉⴳⵙ ⵕⴱⵄⴰ ⵏ ⵜⵉⵔⵙⴰⵍ ⴰⴷ ⵜ ⵙⵏⵢⵓⴷⴷⵓⵏ ⵉⵏⴱⴰⴹⵏ ⵙ ⵔⵔⵛⵎ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ. ⵔⵔⵛⵎ ⴰ, ⵉⵍⵍⴰ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⴷ ⵓⵊⵓⵊⵊⵉ ⴷ ⵓⵏⵍⵎⴷ, ⵜⵓⵏⵏⵓⵏⵜ. ⴷⴷⵔⴰⵔⵉ ⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵍⵎⵔⴽⵣ ⴰⴷ ⴰⵔ ⵙⵜⴰⴼⴰⴷⴰⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⴷⵢⴰⵍ ⵍⴰⵏⵛⵉⵟⴰ. ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⴷⴰⵔⵏⵖ القطب الرياضي, ⴷⴰⵔⵏⵖ القطب التربوي والاجتماعي ⵣⵓⵏⴷ ⵍⵎⴷⵔⴰⵙⴰ, ⴷⴰⵔⵏⵖ التكوين المهني ⵍⵍⵉ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵍⵎⵔⴽⵣ ⴰⴷ ⴽⴰⴷⴰⵍⵉⴽ. ⵍⵎⵔⴽⵣ ⴰⴷ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⴰⵔ ⵉⵅⴷⵎ ⵖ ⵍⵊⵉⵀⴰⵜ ⵏ ⵍⵎⴰⵎⵍⴰⴽⴰ, ⴷⴰⵔⵏⵖ ⴽⵕⴰⴹ ⵍⵎⴰⵔⴰⴽⵉⵣ ⵍⵊⵉⵀⴰⵡⵉⵢⴰ ⵍⵍⵉ ⵜⵅⴷⵎ ⵖⵉⵍⴰⴷ, ⵢⴰⵏ ⵖ ⵓⵙⴼⵉ, ⵢⴰⵏ ⵖ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ, ⵓ ⵢⴰⵏ ⵖ ⵡⵓⵊⴷⴰ, ⵓ ⵢⴰⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵔⴰ ⵉⴱⴷⵓ إن شاء الله ⵖ ⴼⴰⵙ, ⵛⵛⵀⵓⵔ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ إن شاء الله رب العالمين. النظافة هي أول حاجة، يعني شنو هي النظافة بالنسبة لكم؟ ⵍⵉⵃⵚⴰⵉⵢⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ, ⴳⴰⵏⵜ ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵙⴼⴰⵢⴷⵏ ⵖ ⵍⵅⴰⴷⴰⵎⴰⵜ ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ, ⵏⵏⴰ ⵉⵍⴽⵎⵏ 34 ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵓⵏⵏⵓⵏⵜ, ⴳⵉⵙ 21 ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵎⵉ ⵉⵛⵃⵃⴰ ⵍⵄⴰⵇⵍ, ⴷ 10 ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵏⵏⵓ ⵛⵛⵖⵍ, ⵙⵏⴰⵜ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵓⵔ ⵉⵙⵎⵓⵇⵇⵓⵍⵏ ⴷ ⵡⵉⴷⴰ ⵎⵉ ⵉⴷⵔⵓⵙ ⵉⵥⵕⵉ, ⴷ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵓⵔ ⵉⵙⵙⴼⵍⵉⴷⵏ ⵓⵍⴰ ⴷⴰ ⵙⴰⵡⴰⵍⵏ, ⵍⵍⵉ ⵖ ⵉⵍⴽⵎ ⵓⵟⵟⵓⵏ ⵏ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵙⴼⴰⵢⴷⵏ ⵖ ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⵓⵍⴰ ⵜⵉⵎⵖⴰⵔⵉⵏ 500 ⵎⵓⵙⵜⴰⴼⵉⴷ. غادي تهربوا تخباو في الحفرة ديالكم. 1، 2، 3، allez. La salle psychomotricité ⵉⵜⵙⵎⵓⵏ ⵙ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ, ⵏⵏⴰ ⵖⵓⵔ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵛⵉ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ. ⵏⴽⴽⵏⵉ ⴷⴰ ⴰⵙⵏ ⵏⵜⵜⵄⴰⵡⴰⵏ ⵙ les appareils ⵏⵏⴰ ⵖⵓⵔ ⵍⵍⴰⵏ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵎⵓⵏⵏ ⴷ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ. المعاقين ولاو ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵜⴷⵔⵓⵙ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ, ⴰⵔ ⵙⵙⵢⴰⴼⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏⵙⵏ ⵜⴳⴰ ⵄⴰⴷⵉⵢⴰ, ⵍⵍⵉⵖ ⵉⵍⵍⴰ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵉⵜⵜⵢⴰⵡⵙⵙⴰⵏ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵓⵍⴰ ⵖ ⴱⵕⵕⴰ ⵏⵙ. ⵖⵉⵏⵏ ⵉⴳⴰ ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵏ ⵜⵓⴳⴳⴰⵙ ⵏⵙ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰ ⵉⵙⵍⵉ ⵙⵙⵍⴰⵃ ⵓⵍ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵎⵉ ⵜⵛⵃⵃⴰ ⵚⵚⴰⵃⵜ, ⴷ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⵏⴱⴳⵉ. ⵓⵍⴰ ⵡⴰⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴹⴼⴰⵕⵏ ⴰⵊⵉⵊⵊⵉ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷ, ⴰⵔ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉ ⵕⴱⴱⵉ ⵛⵛⵉⴼⴰ. برافو. نعاونك شوية في الأول، هكا. برافو، يلا، وكمل الأعداد كله، مع نسبقوا. يلا مريم، سبقي لي. برافو، مونسي. ⴰⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵜⵙⵙⵏⵎ ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⵜⴳⴰ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵙⵉⵎⴼⵓⵏⵢⴰ ⵏ ⴼⴰⵣⴰⵣ ⵉ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⴹ, ⵉ ⵍⵎⵙⵔⵃ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵅⴰⵎⵉⵙ. ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⴰⴳ ⴰⵎⵓⵏ ⵉ ⵙⵉⵎⴼⵓⵏⵢⴰ ⵢⴰ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵏ ⵍⵓⵟⴰⵕ ⵍⵍⴰ ⵉⵍⵍⴰ ⴽⵓⵍ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ.